Ta xkal ta slikeb ti li' video oy yek'al ta xjalij jutuk y me jalije yek'al mu ta junuk no'ox ta jmuyes sino ke ta chib parte ta xich' muyesel. Yu'un chkil ti oy k'usi ti tsk'an ta jlo'iltatik ti ja' oy ta ora ta jkuxlejaltik y ma'uk no'ox vu'utik tzotzilutik, ta sbejlil banamil ja' li k'usi ta xich' kuxlejinel ta ora ti ja' ta sventa li chamel ti sbiinoj COVID-19 ti ja' jun chop ta chamel lok'em tal. Y k'u yu'un ti tzotz sk'oplal tsk'an ta jlo'iltatike, chkil ti ep gente mu xch'un y boch'o xch'un noxtoke yek'al van toj yan to sba ta stik' xi'el, pero boch'o mu xch'un noxtoke ta xak' ti ak'o mas k'un k'u x'elan o mas anil k'u x'elan xu' spuk sba batel li chamele. Y ma'uk no'ox vu'utik tzotzilutik ti mu jch'untike. Yantik cristianoetik ja' no jech mu xch'unik ek xtok, ja' jech k'u chel li vu'utik tzotzilutik ti oy ta xkaltik ke a, oy ono'ox me ba'i chamele, te ono'ox oy y ja' jech k'u chel li simal obal xijchiutike. Ja' jech ep gente ta xal noxtok ta sventa ti oy ono'oxe. Y ti ta skuyik no'ox ta jun tokol simal obal ti li' ono'ox oy ti mu'yuk bu yu'un ach' to lok'em tal ta sventa y oy razón k'u yu'un ti ta xu' xijboviutik ta sventa li jun ach' chamel jech k'u chele yu'un xko'laj xchi'uk li k'u x'elan ono'ox oy jech ta x'ech'anan tale, pero k'usi jelel xchi'uke ja' ti yu'un ta xmilvan batel ox xchi'uk stuk li chamel ti ja' li COVID-19 ti oy ta jkuxlejaltik ta ore. Pero ja' no jech noxtok li k'u chel oy yantik k'u chel li vu'utik tzotzilutik oy ta xkaltik ti a, snopoj no ajvalil, sino ke jech no stabaj tal k'u chel ti xi'el, k'u chel xijpasutik mas ta me'on y ep k'usitik ti ta xich' alilanel, yan vuelta chkal ma'uk no vu'utik tzotzilutik jech ta xkaltik, hasta li yantik cristianoetik xtok oy ep jech ta snopik ta sventa. Pero k'u yu'un yan vuelta ta xkal, ep xa no'ox ta vuelta kalilanoj, ta skoj mu xka'ibetik smelol k'u x'elan ch-abtej skotol li k'usi ta jkuxlejaltike. Li' kuxulutik pero mu jna'tik lek k'u x'elan oy skotol, k'u x'elan ch-abtej skotol li k'usitik oy ku'untik li' ta sba banamile. Y ja' no jech un ta sventa li jun chamel lok'em tal jech k'u chel li COVID-19 mu jna'tik k'u x'elan ta x'abtej. Ta jk'an ta xkak' jun ejemplo ta anil ta sventa li ke me mu jch'untik ti ta xch'amaj y me mu jch'untik ti oye. Jun ejemplo, oy li chamel ta sventa li simal ono'oxe, oy ono'ox chka'ilantik k'ak'ubel, ta ono'ox xka'ilantik o skotol ora. Y oy ep boch'o jchi'iltaktik ta xalik ta sventa ipun ta simal, ipun ta k'ak'ubel yu'un ipaj kitz'in, bankil, jtot, jme', kutz' kalal, ja' te laj jch'am. Me jch'unojtik un ti xch'amaj ti jun chamel jech k'u chele, an k'u no mu jch'untik ti xch'amaj li COVID-19? Ta xch'amaj, ta xch'amaj, pero ahora k'un suk un ti mu jch'untik ti me oye, ti oy yek'al jun epal k'ope, jna'ojtik ven ep k'usitik ti xich' alilanel tal, ep k'usitik chlok'anan tal ti oy xu' melel, oy ma'uk melel. Pero tsk'an jk'eltik lek k'u x'elan un li kuxlejal ta ore, k'u x'elan un li boch'otik ch-ipajik y oy chchamanik batel ta melele. K'u yu'un un ti oy boch'otik ta xalik: bueno, yan k'usi ip cha'i pero te yich' milel tal ta hospital y laj yalik ti ta COVID la cham. Pero mu'yuk, yu'un un ip cha'i ta diabetes, ip cha'i ta chmuyilan spresión o vokol chich' ik' ja' un, ip ono'ox cha'i ta sriñón y skotol k'usi yantik chamel ti oy yu'une y ba yu'un laj kich' albel ti ja' la ta skoj COVID-19 cham. Ta xich' alel ta sventa ti ma'uk ta xich' nopel, ma'uk chich' milel tal li kutz' kalaltike. Pero me oy ono'ox jech chamel li cristiano jech k'u chel skotol k'usi laj kal xa tale, mas k'un ta sputz'in ta cha' y ta x'anil ch'alum ta sbatel li sbek'tal ta sventa. Li k'usitik síntomaetik chak' ta sventa li COVID-19 ja' k'u chel k'ak'ubel pero ke yu'un tzotz y ven kajal ta xk'ot li jk'ak'altike, xti'van joltik, ta xch'ay li smuil li jve'eltik, li mu xa xka'ibetik yik' li ve'lil o k'usitik oy ta xka'itik yik'e, xti'van jpatik yu'un y jech un xti'van sjunlejil li jbek'taltik noxtok. Y en el caso de que mas xa ven tzotz y yu'un mas xa avanzado li chamel oy ta sventa li COVIDe, ja' ti vokol ta xkich'tik ik', porque hasta el punto de que xu' mak o li kich'ubiktike y te k'alal laj un li jkuxlejaltike. Ta skoj yu'un mas xa avanzado un li chamel ta sventa jech chak k'u cha'al, ja' síntomaetik ta xak' li chamel jech chak le'e. Y me chkaltik me mu jch'untik to un ti ta xch'amaj batel ta skotole, ven k'un k'u x'elan ti ta xch'amaj ele. Jech k'u cha'el mu xka'ytik ta skoj un ti k'u x'elan ta xij'ipajutik ta simal, ta k'ak'ubel k'alal oy boch'o ip jun kutz' kalaltike. Ja' no jech x'elan un ti ta sventa li chamel li' ta skoj xu' ta ketik, ta kich'ubiktik, ta jsatik ta xk'ot batel li viruse. Y jech ta xtes xnaki batel ta jbek'taltike. Pero xane k'usi mas vokol ta sventa li' ja' un ti oy chib k'u x'elan xu' ta xk'ot ta pasel ta kuxlejal k'alal oy boch'o xa yich'oj li viruse. Jun, ke xu' mu'yuk ta x'ak'bat o skotol li k'usi síntomaetik li laj jlo'ilta ta boch'uk tale. Mu'yuk bu chvinaj ta sbek'tal. Mu'yuk ni ja'uk cha'ay li jun cristiano ti yu'un yich'oj li virus jech chak k'u chale. Pero ta skoj un ti yich'oj y me mu'yuk tstuk'ulan sba, mu'yuk tspokilan sk'ob, mu'yuk tsk'el sba y chlok'ilan no'oxe. Oy boch'o un ti ta skoj k'u cha'el laj kal ipik un ti ta yantik chameletik skotol k'u x'elan laj jlo'ilta xa li' toe. Xu' ta xak'be un li chamele y mas anil ch-ipaj batel un li stuke. Y ja' yu'un ja' te un li vokol jech k'u cha'el boch'otik un ti ta sk'elik ta xa taik k'elel jayib x'ech' li número xa ta boch'o staoj xch'amoj li chamel jech chak k'u cha'ele. Vokol xa ta na'el ta ore, ven ep xa li número oy ta boch'o ip cha'yik y chamemik batele. Pero mu xu' xich' na'el me ja' jech x'elan un li número k'u x'elan oy x'ech' elan ta ore, yu'un yan vuelta chijk'ototik ti oy boch'otik xu' ip cha'yik. Pero ke mu'yuk staik o ta x'ak'batik un li jech chak k'u cha'el xchamelal ta xak' ti ja' li COVID-19.